ए पीरिया, थने मारती हो रुपया लिया था, आठ दिन पेला भी तो दई दे रे अबे। बीड़िया पानी का पैसा मो आपलो वइयो, बीड़िया ही नी मल री मो। ये वे ती लोगा ती ठूठा मांगी मांगी ने पीणो पड़ रियो मो। अरे चिप्या दा, काम का चाल रियो? काम चाले तो पीसा आवे, पीसा आवे तो उधारी निमट जा सबकी। का टीन क्या का भाई जी, कई काम होता तो करो नी करो थी, हैं? आको दन बेठा रो ने बीड़े होता पड़ो ये में। काम करो। घरे शक्कर कोनी, पत्ती कोनी, मीठो तेल ही खुटी है। कुण लागा? पेला तो कामे जातो तो आतो रहतो, अबे कई करा? हैं? घर में खावा का थोड़ा बहुत गहूं है वी वेसी ने लावा कई? अरे शांति बुआ, काम कहाँ चाल रियो? काम चाल रियो वे तो माए के हव लागे के बैठनो? अरे बार तक काम चाल रियो तो, तो मैं जा ही रिया था रोज के। अबे काम नी चाल रियो जो अबे घणो बैठना पड़े के। ए पीरिया, मारती तो केई मत तू। अबार हुकला कतरा भरई रहा है। लोगा के रोड़िया को काम चाली रियो, रोड़िया भरई री है। अरे हरसंग कटी री लोगा के, हरसंग उपाड़ो ने काटो। अतरो काम चाली रियो, थाए काम करनो कोनी। थाए तो हिद्दो काम चावे, बिल्कुल हिद्दो हट। अबे हिद्दा काम का मनसा तक आएगी। अबे थोड़ो भारी काम रहियो, करनो पड़ा थाए, जदी पया आगा। अरे खाद ने हुकलो को भरा रियो कई, गर्मी कतरी चाल री, गर्मी अतरी चाल री और बीमार हुआ जावा तो और जतरा रुपया कमाओ कोनी, अणसे ज्यादा रुपया तो मैं डॉक्टर के पास रखने आ जावा। ओ भाई, कई करा, मैं तो नी करा असो काम। असो काम नी, माको तो छाया में बैठने कई भी काम करवा लो, माए भले 50 रुपया कम दे दो, पर काम माके छाया को चावे। अरे हाँ बुआ जी, असंग तो बिल्कुल भी नी कट पावे माका से। असंग तो जणिया को काम है, यही काम भी जणा करेगा कई? अरे मो मालूम कोनी, थी जाओ के मत जाओ। हाथ का मार दो, शक्कर पत्ती का ने दूध वाला का पहले लेने आ जाओ। रोज मांगे, मो शर्म आए वण के हमें। देणा वणे, 8 दिन वया मांगता मांगता। पीरिया, काम कर कर के थक गयो रे मु तो। अरे, रोज उठो ने रोज कमाओ, ने उको हुई, घर में यो कोनी ने वो कोनी, कई कई करा रे, कहाँ कहाँ से कमे कमे लावा। घर में तो रोज ही तो चीजा खत्म होती जावे, कई दन भरी कमाता फिरा कई? हाँ रे चिप्या दा, काम धंधो ही नी चाल रियो यार, खर्चो काऊ चलावा? खर्चा ने तो बीड़िया ने पानी ने कन पीसा नी मल रिया ने। ए पीरिया चिप्या, काले हेवरा नवरा रोगा कई थी? ओ प्रभु दा, ओ नवरा रीने के कई, माके काले जीमा बुला रिया कई? ए, जीमा ईमा नी बुलाई रो, काले हुकलो भरनो मारे। हुकलो भर दोगा कई? तीन ट्राली हुकलो है। अरे, 500 रुपया ट्राली दूंगा, भर दोगा कई? अरे प्रभु दा, मी तांका हाथ जोड़ ला, यो हुकला हुकला को काम माक से नी वेगा। छाया में बैठवा वारो कोई काम वे तो माए बता दो, मैं जरूर कर लांगा। पर यो हुकला ने या रोड़ी खात को काम तो माक से हो ही नी। हैं, अबार उनारा में रोड़ी खात कसरा को ने हुकला को काम नी करो जदी के वहाँ, मारे वहाँ कूलर में बेवाड़ी ने थाए पया दूं, हैं? योज काम उनसे मारे पा। खात को ने हुकला को काम नी करांगा ने छाया में बैठा बैठा दूसरो काम थी करोगा। अथा के हुकला का काम तो प्रभु दा, सामो ने मुकेशो कर लेगा, वणा से पूछ लो एक बार। जाओ, वे वावड़ी ने बैठा वेगा, चले जाओ थी। यो काम तो माक से नी वे, ने आमनो मत कर जो, दूसरो सब काम कर लांगा मी। अरे कणे कणे पूछनो, वो तो सब पूछी लूँ मु, प थी तो नी कर रिया है के? ज्यादा मो राय मत दो कि यो भर लेगा ने वो भर देगा, सब पूछी लूँ मु। मारी बोलचाल सबती है। ताए ज्यादा राय देवा की जरूरत कोनी है। अरे प्रभु दा, थे तो नाराज हो गया, अणमे नाराज होबा की कई बात है। ये तो जमा पट्या सौदा है, जम गया तो जम गया, नी जम गया तो दूसरा निकल गया।